Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 7, jagittam 2025. De, da·ode na·simangna mijalode first-o na·simangna 24 kal·a mo. Second-ode 34-on kal·aia. Na·simangna anga mijalo 43-kosa on·achim mo. 43-o na·simangna 43-o direct number-o on·achim, deba 34 kal·jok, jemangan ultai kal·a, uamangde man·ningen. Deba jemangan ultai kal·ja, uamangde man·jao mo. Da·ode na·simangna da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de second-o 5-ko kal·bo, 6-ko kal·bo mo. 5-ko kal·bo, 6-ko kal·bo. Da·ode na·simangna ending-de na·simangna ian 3-ko kal·bo, 5-ko kal·bo. De, da·ode na·simang je mandean da·alni bako house ra·na sikenga, 5 ming 6-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 3 ming 5-ko ra·na gita man·gen mo second-o. Da·ode na·simang iunikon house aro ending-oniko tarie kal·na gita man·gen, ming 12 gapjao ianode. 65, 56, 35, 53, 63, 36, double 5, 35, 53, 65, 56 dake kal·na gita man·aigen. Mo. Iano ming 12 guti gapja, na·simang iuniko tarie kal·na sikode man·aigen. Da·ode anga na·simangna pangnan on·rongatenga, na·simang kal·e nina sikode man·aigen. Anga pair number-ko mingbonga select ka·e ra·baenga mo. Da·alni pair number-de mingbonga anga select ka·ba. Ian da·alni pair number-de skanggipao na·simangna pangnan on·rongatenga mo. Basakobade all pair ra·na nanggija gita na·simangna mingbonga select ka·e on·enga. Na·simang kal·e nina sikode man·aigen mo. Da·alni pair number-de ian double 9, double 9, double 7, double 6, double 8, double 3. Iako ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·ode na·simang iuniko angni hisapni gita na·simangna pair number-onikoba all pair ra·na nanggija gita mingbonga select ka·e ra·ba. Iunikoba na·simang ra·na gita man·gen. Iuniko ia double 8-ko ra·e nibo, ia double 6-ko ra·e nibo mo, ia minggniko na·simangna mark ka·atenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode man·aigen. Ian pair number kal·na sikjagipade na·simang direct number-koba ra·na gita man·gen, aro house ending-onikoba na·simang tarie kal·na gita man·aigen mo. Da·ode anga da·alni bako direct number-ko ra·baenga. Da·alni direct number-ode mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·e on·rongenga mo. Da·alni direct number-ode ian 9 house-oniko anga mingbonga select ka·bajok, na·simang kal·e nina sikode man·aigen. 93, 96, 97, 98, 90. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, iunikode na·simangna anga mingbonga select ka·bahaba mo 9 house-oniko. Ian mingbongade na·simangna select ka·jajok. Ming 10 gapa mo. House ge·saode, ia house ge·saniko anga na·simangna mingbongade select ka·e on·atengjok. Ripengrang, uniko anga 93-ko on·atenga. Aro ia 90-ko on·atenga, iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna ian, da·ode na·simangna hit number-ko bon·kame on·atna mo, da·alni hit number-de 83, 86, 87, 80, 89. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, na·simang uniko ra·e nina gita man·aigen. Uniko angni hisapni gita ia 83-ko on·atenga. Ia 89-ko on·atenga mo. De, da·ode na·simang ra·na kusi ong·ode na·simang ra·aibojok. Ian da·alni video-de rangsan isiba sakantikon mitela.